Welcome, welcome. Brata bilong mi, yu orait? Mi orait tasol. Welkam long haus bilong mi. Thank you. Na meri pikinini bilong yu? Ol i stap orait. Misis bilong mi laik kam wantaim mi, tasol em i stap bek bilong wanem ol pikinini skul. Na em husat ya? Warilam? Em tasol. O, sori pikinini bilong mi. Yu bikpela man na mi no luksave long yu. Yu longpela man winim papa bilong yu ya. Yu save kaikai wanem? Tinpis na pinat tasol. Ol pikinini, kam mitim kasen bilong yupela. Warilam bai stap wantaim yumi long dispela yia, bikos em bai skul long teknikol koles. Yumi go long haus. Yu haitim wanem long mi? Nogat samting ya. Em wanpela olpela magasin tasol. Sapos em wanpela olpela magasin, no, em na bung buk, wai bai yu haitim long mi? Em no bilong ol kain pikinini olsem yu, em bilong mipela ol bikpela mangi tasol. O, yu sat. Mia, Raylin, kaikai redi pinis, mipela wetim tupela tasol. Mitla kam. Raylin, olsem wanem long skul bilong yu? O, skul em orait tasol. Taim bilong eksam kam klostu na bai mi wokim gut long eksam. Wai na yu tok bai yu wokim gut? Bikos mi save kisim ol gutpela maks long asainmens bilong mi na tu mi save stadi. Gutpela. Na Warilam, skul bilong yu? O, mipela bai wokim praktikal eksam bilong mipela long neks wik. Yupela bai wokim wanem? O, tisa bilong mipela bai givim mipela wanpela welding projek, ol kain samting olsem dram aven o koko draia. Na yu ting bai yu weldim gut? Ye. Mi ting bai mi wokim gut bikos mi save praktis planti. Excuse. Warilam, yu stap we na kam? Yu mas go pilai wantaim ol liklik meri gen ya. Inap ya. Bat mi bai soim yu wanpela samting taim yu pinisim wok bilong yu. So wanem samting gen ya? Mi save bai yu laikim ya. So yu hariap pinisim wok bilong yu na bai mi soim yu. Oke. Bat lokim dua. Harim, yu mas tok promis olsem yu no inap long tokaut long wanem samting mi bai soim yu nau. Na wanem samting bai yu soim mi? Bai yu laikim ya, bat tingting na ai bilong yu bai op taim yu lukim. Gutpela samting o nogut? Bai yu yet luksave na skelim. Oke, mi tok promis mi no nap tokaut. Oke. Ei, ol as nating manmeri mekim wanem insait long dispela hap? Bai yu save taim yu kamap bikpela mangi olsem mi. Mi les long lukim ol disla kain ol piksa ya. Em ol doti piksa ya. Excuse me. Mama, tupela boi olsem wanem ya? Wokim wanem samting? Mi lukim Warilam wokim sampela kain ai signal go long Watikai. No ken wari long tupela. Pasin bilong ol boi, taim ol i wok long gro, ol bai akting olsem ol bikman ya. Tasol mi no amamas long sampela ol pasin bilong tupela ya. Makes beautiful things of my life. Wonderful, wonderful, Jesus is wonderful, and Jesus makes wonderful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes wonderful things of my life. Moning ol pikinini. Moning. Thank you long kam long dispela moning. Dispela moning bai mi toktok long Psalms 139 na lain 14. Em i rit olsem, "I will praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful, and I know that full well." Ol pikinini, yu spesel bikos God em i mekim yu spesel. Em yet i mekim yu kamap boi, na em yet i mekim yu kamap gel. I no gatim wanpela pikinini long dispela graun em i wankain olsem yu. That's why yu mas preisim God olgeta taim. Sin i bagarapim dispela graun, na planti pikinini i wok long kisim hevi na bagarap. Wanpela long ol dispela hevi em i abuse. Physical abuse, we ol narapela lain ol i givim pen long skin bilong yu. I gatim psychological, emotional abuse tu, we ol bai swerim yu, diskraibim yu, na bagarapim filing na tingting bilong yu. I gat sexual abuse, we ol narapela lain bai ol i traim long bagarapim bodi bilong yu, na tasim pat long bodi bilong yu we ol i no sapos long tasim long en. Mi laikim yu mas save olsem, ol dispela pat long bodi bilong yu em i spesel. I no gatim wanpela man long dispela graun em i gatim rait long tasim ol dispela praivet pat long bodi bilong yu. Na i tambu tu, harim gut, long ol narapela lain long askim yu long holim o tasim ol praivet pat long bodi bilong ol tu. Bai yu mekim wanem samting sapos sampela man o meri i laik long holim ol dispela hap long bodi bilong yu? O sapos em i askim yu long tasim ol dispela hap long bodi bilong ol tu? O i laikim long bagarapim yu? Mi laik bai yu lukim dispela liklik drama. Hello, Uncle Jeff. Halo, em husat? Em Adina ya, pren blo mi, em kam wiken wantaim mi. Halo, Adina. Halo, Uncle. Yu orait, a? Oke Mary, mi laik yu go daun long stua na kisim wanpela tinpis na wanpela kakaruk blo haus na karim kam bek. Larim pren bilong yu bai stap long haus. Oke, Adina, bai mi no stap longpela taim, bai mi kam bek hariap. Oke. Yu laik wokim wanem? Pasim maus. Yu lusim mi ya. Yu no kam yu, wai no stap? Thank you, Pastor. Thank you, girls. Tenkyu lo kam. Hey, son. Yu laik lukim mi, a? Yeah. Come. You're welcome to come to office. Pikinini, mi amamas long lukim yu. Husat nem blo yu? Nem bilong mi Vatikai. Yu blo we? Rakaulu. Wanem samting yu laik wokim sapos yu bikpela? Mi laik kamap wanpela misinari pailat. O, naispela driman. Sapos em i laik na plen blo Bikman, em bai mekim dispela driman blo yu bai i kamap tru. Na yu orait? I no tumas. I gat sampela tingting we yu laikim mitupela bai toktok long en? Yes. Mi save mekim sampela samting we i no gutpela. Na tu mi laik yu bai prea lo mi na mi bai stop lo mekim dispela pasin nogut. Wanem kain pasin nogut stret yu save wokim long en? Mi save wasim piksa nogut. Wanem kain piksa nogut? Piksa bilong ol as nating manmeri. Inap bai yu demonstretim long ol dispela doli ya wanem samting yu save lukim long dispela piksa? Yes. Yu save lukim long wanem hap? Mi save lukim long haus. I gat sampela lain i stap long haus tu? Yes. Papa, mama, wantaim wanpela sista, wantaim wanpela kasen brata blo mi. Papa na mama i save lukim tu wantaim yupela? Nogat. So yu na husat tasol yupela i save wasim? Mi wantaim kasen brata blo mi. Ol dispela piksa, em i stap long buk o DVD? Kasen brata bilong mi i gat megasin wantaim DVD. Taim yutupela kasen brata i save wasim ol dispela piksa nogut, i gat sampela samting gen we yutupela i save wokim? Yes. Mitla, em i save mekim sampela samting lo mi we ol man i save mekim lo piksa. Na tu, em save givim mi planti pen we mi laik em mas stop. Vatikai, mi sori long harim dispela kain pasin nogut we kasen brata blo yu em save mekim long yu. Mi bai prea lo yu, so that God bai i ken helpim yu. I gat wanpela moa samting we mi laikim bai yu tokim long en. Wanem taim dispela kain hevi yu stat painim long en? Na kasen brata blo yu, wanem taim bai em i lusim yupela? Em bin stat las yia taim em bin kam stap wantaim mipela lo skul lo teknikel kolis. Na em bai lusim mipela taim skul i pinis lo Desemba. Yu ting olsem kasen blo yu bai i stil bagarapim yu yet sapos em i stil stap wantaim yupela? Yes. Wanem samting stret yu laikim bai yumi mekim, so that yumi ken stopim dispela kain pasin we kasen brata blo yu wokim long yu? Go to em haus. Wanem kain we gen yu ting olsem yumi inap long mekim, so that yu yet bai yu tokim papa na mama blo yu long pasin we kasen blo yu wokim long yu? Mi laik mitla wantaim bai go na bai mi ken tokim. Oke. Mi bai kam wantaim yu. Na yu ting yu yet yu inap long tokim mami na dedi taim mi kam wantaim yu? Yes. Oke, mi bai kam wantaim yu, na yu yet bai tokim papa na mama blo yu. Oi, apinun nau. Man, kemp blo mipla wantaim ol pikinini i kamap gut tru. Ol pikinini we i atendim displa kemp ya i no olsem ol pikinini long las yia. Ol i enjoim stret displa kemp. Watikai, yu ting olsem wanem long disla kemp? Em rait olgeta ya. Mi amamas Watikai bin go lo disla kemp. Em no stop yet lo stori long ol samting i kamap lo kemp. Man, pasta, em i laik go gen lo narapla kemp lo neks yia. Watikai i gatim sampla toktok we em i laik tokim yutupla long en. Olsem na mi kam lo givim konfidens long em long tokim yutupla wanem toktok em i laik tokim yutupla long en. Mama, nau nait mi laik slip lo rum bilong yutupela papa. Wai na yu laik slip lo rum blo mi na papa? Mi poret ya. Yu no ken pret. Yu bikpla boi pinis. Yu no ken pretim Warilam taim em slip wantaim yu lo displa rum. Mi poretim em ya. Blo wanem? Em save givim mi planti pen. Na tu, em save holim pispis lo mi na as lo mi. Yu tok tru? Wanem taim em bin stat? Em bin stat namel long yia. Bilong wanem na yu no laik tokim mi? Olgeta taim mi laik tokim yu, bai yu tok yu bisi. Yu lukim mi rit tu. Go kisim sampela wara i kam. Yupla laik painim em long wanem? Em bagarapim pikinini meri blo mi ya. Wanem taim? Las nait ol i pilai lo munlait. Pikinini boi blo yu em i giaman pikinini gel blo mi, tupla go insait lo ples sait na em i rausim laplap blo en na bagarapim em ya. I no namba wan taim em wokim disla wok. Rausim em, kabusa, rausim em, kabusa, kabusa. Mi no save. Bibi, kon meri, kon meri. Yupela paitim em. Sapos yupla laik, yupla go insait long haus na painim em insait long haus. Nau tasol. Nau tasol. Kam na yumi stretim displa hevi. Sapos nogat, mipla bai kam bek na bai yu kisim taim ya. Mipla trabel bai kam. Harim? Watikai mas stap lo haus taim mipla kam bek lo apinun. Yu harim, a? Harim, a? Nogat mipela kam bai yu dai ya. Man, yumi go bek, bai yumi kam bek gen ya. Warilam i bin bagarapim pikinini blo mi insait long haus blo mi yet, na mi no bin luksave. Ai blo mi bin pas, na mi no bin luksave lo ol senis i bin kamap lo pasin blong em. Sapos mi bin givim em taim long em i ken toktok wantaim mi, mi bai nap halivim em long ol displa hevi, na i no nap kamap bikpla olsem. Mi bin saspektim tupla longtaim go, na mi tokim mama, tasol mama em tok em kain blo ol yangpla bois yet em ol wok gro ap go kamap bikman. Displa meri lo woksop em i bin wok lo toktok lo displa samting, na mi no bin ting bai kamap insait lo famili blo mi yet. Welkam olgeta lain lo woksop blo yumi. Bai yumi toktok abaut hau yumi ken lukautim ol pikinini blo yumi we ol sa go tru lo abius. Abius em tok ples blo ol waitman. Lo yumi, bai yumi tok olsem we narapla lain i bagarapim ol. Nau i gat ol lain we ol mangi we ol go tru lo hevi, na sapos yumi no helpim ol, den i gat sans lo ol bagarapim ol narapla pikinini, na komuniti blo yumi no nap kamap wanpla gutpla komuniti. Yu tu, papamama, i mas luksave lo sampla kain senis i wok lo kamap lo pikinini. Planti kain senis bai kamap lo pikinini taim ol lain i abiusim ol, o bagarapim ol pinis. I gat sampla senis bai kamap. Wanem ol disla senis? Harim gut. Pikinini em bai poret nating nating. Taim yu tasim em liklik, em bai kirap nogut. Narapla samting, em bai belhat, na em bai kros lo liklik samting. Sampla taim bai yu lukim em, em bai sindaun, em bai driman planti. Luksave lo disla tu. I gat narapla, pikinini bai waswas planti taim lo wanpla de. Luksave lo disla. O, ol pikinini ol lain blo laik plei. Bat disla pikinini ya, em no nap interes lo go plei wantaim ol narapla pikinini. Luksave lo disla. I gat narapla gen, we pikinini em bai kros, em bai paitim nating ol animals lo haus, olsem dok, pusi, o em ken paitim ol narapla pikinini tu. I no disla tasol, i gat sampla moa we yu ken luksave. Na taim yu lukim kain senis kamap lo pikinini, yu no ken lukluk nating. No ken sindaun tasol na lukluk nating. Bai yu wokim wanem? Yu mas traim lo painimaut as tru wai na disla pikinini wok lo senis. Painimaut hevi blo disla pikinini, na yu no ken stap tasol. Moning, Mama. Moning. Yupla painim sampla lain? Mipla painim Warilam. Warilam i stap? Em stap antap, bai mi go kisim em kam. Oke. Em stap antap lo haus taim mi kam daun sumap. Tasol nau em no stap. Mi no save em go we. Warilam. Yes, bos. Yu hait long wanem? Mi no save. Yu no save long wanem? Yu wanpela hambak man tru ya. Kam, kam na yu go long kar nau. Hariap, kam nau.